Because a mu gbe ihu, a mu gbe ne ọ rua khara. Yes. To play with me. So me, at the time na mẹ a kpe ne uwa, I don wo. So don't play with me. Abi we mana ke kana gwa le coins. Are you afraid? As well. Game of boy, you not on social media. Awọn yẹn maa bi ọ. Wọn lori oku lo ge wo bọ iku. Wọn lọ wọ social media. Wọn naa lẹ social media. Oku to pẹ jinna to sọ. Wọn wa ni oku lo wa to sọ Aiku. Wọn naa yẹ ko to wu lati ẹ. Wọn naa kawe Algeria. Atuhọ. Ninu oku naa awọn adọ three. Ini igho iran rhie nuẹn? Amọ ini igho iran rhie nuẹn, Aiku? Cause iran wẹ igho wa ya saga 100 euro. Cause okhuo na ne ọ rre vbe ẹdẹrẹ ọ ta vbe page mwẹ. Ini igho ne ọ wu yẹn pay ni franc. Cause igho wa ya saga. Ini igho okhuo na rhie nuẹn, Aiku, na wa do fian mwẹ werriẹ vbe social media, ma ghi bẹghe ẹmwata? Okhuo ne ọ ghẹ vbe, okhuo ne ọ ghẹ vbe uwọdọ, na do a mu ọmwa vbe a zẹn. Ini igho ya pay nuẹn, Aiku? Ne u ya rre nuẹn, ne u ya da ayọn, ne u ya ru live video ni. U ru live video sẹ vberriọ, uwẹ gha ma miẹn eko na vbiẹ khian vbe street. They say, "Ah, no, who be this one?" Enu wa ye obọ wẹ dog boy vberriọ na. Ọ si wẹ for problem. Iwẹ ma rre ebo egbe ma vbiẹ khu wẹ, wẹ vbe collect igho ya wẹ saga. Cause ọna a bọ ẹkan. Ini wẹ iran pay nuẹn, Aiku, ne u ya mu amọ mẹ ebo gbe otọ? Igbe mwẹ ne ọ gele la owa, iran gbe ẹse iran to ghe ma wẹ. Ibo, ibo, ọkhọn ne uwa te mwa zẹn. Ugbe mwẹ ne iran gbe ẹse. Iran, ole video, next time wa khian rhie video ladian, wa video ẹse. La wa power tap mẹ, mẹ ne iran gbẹn na ye mwẹ. Mẹ ne iran gbẹn, wa power tap mẹ. Wa khian rhie video igbinna ladian, please, wa video ẹse. Na bẹghe. Mama no wo VAD ne. VAD. Na ye ne social media. Wa bi ne ghe, kini na VAD ne. Understand? Una go dey get sway again. Wa gha wọ e. Ogun mẹ. Wa gha win. Wa gha win. Utie gbọ ẹjọ mọ. Oha mu ẹ. Oha mu ẹ gha wọ e. Una ya lele ẹkọ. Ai ko to wa tẹ wa ta do mu wẹ, oni do gba. Oha mu ẹ. Awọn alagba ngbe lọ. Gha wọ e. O wa dọtọ. Gha wọ e. Ọkọ na cast ni, wẹ te lọ tamu wa. Ati oha. Ọwẹ David Ocaster, wẹ ghe David Ocaster okhuo na, ọmwa na do a mu wẹ vbe pako. Wẹ ghe David Ocaster okhuo na, but na do a ro vbiọ. Deni ọkpa nu ma tie ẹre, David Ocaster ẹre. So, ha mu wẹ vbe yan na. Ọ i wa vbe na wo yi, ọwẹ la wa egbe mwẹ. Ye, ya wẹ, ọ ye na oyi nọ ya na mu abo yi. Vbene u guan vbe social media, ma i guan ba. Eh? Iran wẹ nene emwi ogbọn gba wa nena koko, ma vbe iran tie nene ye. Wẹ na tie baba tie iye. Wa make unu vbe social media, ọ khẹke ne uwẹ ga mount vbe otọ ekan. Ẹ ti do a make unu. Ọmọ sẹ gbese wa wẹ saga ne a wa wẹ ne na a de ku wa wẹ otọ vbe ọ khian ye. Wẹ na ghe Agege bread wẹ khin. Wẹ vudu vudu. Wẹ vudu vudu ọkhọn, u khian ma kpọkpọn sa. Unu kpo eje, unu ya ti balance otu, unu mudia vbe egbe na. Unu kpo eje. Wẹ ghi Agege bread u khin na ya wẹ mwẹ. Ga wẹ vbe uhun, bẹ. Ọ ye fiẹtẹ, a wẹ ye fiẹtẹ. Ni bu ghe. Ne ghe wẹ wo. Ọ ma jẹ gu. Ji mi sọsọ wẹ. Ọ ma jẹ gu. Wẹ ye ti da wẹ ma. Ọ ma jẹ gu. Wẹ wo ghi ne wẹ na ri ọmọ kọ na dọ lo ghe kile. Or anybody may. A tie wẹ okhuo na ye gbinna na ji nene emwi vbe wẹ ne. Ọ ma guan. But ọ na saga ọ ne ọ ma ghe. Wẹ okhuo sọ a mu egbe gbe yẹn, a tie aṣawo. Ọ ni ẹ tọ ghe. Okhuo ne tọ ghe vbe rẹ, ọ egbe ne ọ mu nọ vbe sọ egbe ne Osanobua rhie nẹ. A wa gbe iwẹn rhie aṣawo ye ọhun. Because iran ma te meet up ne ọmwa ni ye. Wẹ miẹn vbe a dẹ iran na sa wa saga evba ni re. Wẹ miẹn ne ọ mọ zuọ ne ọ guan ni. Wẹ miẹn dọghe. Ọ mu evba ladian vbe Roma. Saga vbe Roma. Wẹ miẹn. Ifo ne ma ya na gbẹvbe dẹ, ma ya na, ọ ye ladian. Ọ ye ne sọ wey make peace wey dey bi ya nọ. And the matter no gue emwi ne ọ rre Pescara mwa. Why, a gu wẹ the best men e Pescara nọ, ẹ ti ba vbe gele tae. Nana wẹ okhuo gba owo okpia, gba owo okhuo. Eh? Men wey dey Pescara to start with. Ovbi ẹdẹ khian na. Ovbi ẹse ẹse. Vbe Pescara mwa na, eh? Wẹ na miẹn Yoruba marry. Oh God. Yoruba number one. Yoruba, followed by Benin. Cause iran ni rre emwa, vbene iran wẹ sọrọ, erha iran rre fabbrica. Fabbrica. Deghẹ de Sunday vbe church, a miẹn ivbi Pescara vbe club. A die Pescara club rrọọ. Because iran kie kie, iran a miẹn nọ yo. Ivbi erha ke iwinna rre, iran mu eke, iran mu ekia kue. E fabbrica. Wẹ a ghe obiẹn, wẹ a wẹ Pescara. Iwinna, obiẹn kokoko, ọvbokhan iran rhie iran mose, ọvbokhan iran ye church na. Iran ivbi ikpia ni rre ẹvbo ne iran ye na, ivbi Igbo. Dem work hard. Ma understand, ẹ ti wẹ emwi dan vberriọ, like ọkpa ni ya make example dẹrẹ ne iran miẹn ọmọ. E Pescara ye, ovbi ọkhan ne ọ da rre. But ọ ghi maybe wẹ, you only blow. Hey, sweetheart. If you are here now, my love. Kojo. You only blow ni a ye ẹvbo mwẹ ya, ne iran mu ẹgbe otọ. I ghe te a sẹ. Ẹ ma sẹ vberriọ. Wẹ a sẹ train station wa. Eh? U wu ne mwẹ, Mama Africa. Ẹ yan tie mwẹ Mama Africa. Senegal, Ghana, Gambia, Pakistan. Pakistan. Oh God. Mi a tota evbare Senegal vbe na, then I ye Napoli. Mẹ ma rre evbare Nigeria. Mẹ ghi tota evbare Senegal. Wa gualọ miẹn owo ne khuọrọ khuọrọ na ye toothpick. Senegal, Pakistan. U na dan vbe evbare iran. Na ye Napoli o. Na la Africa shop ọ Senegal. Iran wẹ 5 euro, abi 7 euro. Ya ghe emwi ne iran mu ẹre. Nene ibiẹka ni vbe rre evbare, emwa Italian na vbe biẹlẹ iran, wẹ iran ya wan nẹ, you know. A wi mẹ, a wi ke bo nẹ. Evbare Senegal. So wẹ na sẹ Pescara, Mama Africa ya tie mwẹ. Vbe a wẹ so nian, wẹ Mama Africa, iran wẹ blue hair. Because you know why? I mu iran gbe otọ. Wa like social media, vbe iran ghi rre ọrẹvbo ne u ye. Wẹ ma tọ uwẹ o. Aiku ma tọ ghẹ dẹ. Vbene ọ ya mu ebọ ghẹ ni khian rẹ, ọ ma tọ ghẹ dẹ. Vbene ọ ka ya vbe shẹgẹ nation, ọ ma ta dẹ, because a miẹn shẹgẹ ọkpa ne ọ ma rẹn. Vbene ọ ya ye church gẹ ẹbọ, ọ ma tọ ghẹ dẹ. Deghẹ ne Victor na vbe do saga zẹ ma vbe rẹn story ọghẹ. Wẹ na vbe ka ye saga, but ọ wẹ do tọ uwẹ. Vbene u ye wa ya, ma miẹn ubide yọ, ubide yọ wa rọre, rhunmwuda u rhie obọ kan emwi ne ọ ma sọpọ rhie obọ kan vbe ẹvbo ne u ye. Ore gha khu wẹ dee, ẹvbo ne uwẹ ye ọ khian gbe ogba rre uwẹ yi. Ma rẹn. Wẹ mẹ mwẹ topic ọghe ẹvbo ne u ye. Ẹ o. Ẹ wẹ imẹ na khin na, ẹ Nigeria, ẹ vbe imẹ na khin na. I understand. So, ọ ya mwẹ wẹ, ọ ya mwẹ wẹ ugbo ne iran gbe ẹre na, my dear sister. Ao, iran gbe ẹre sẹ. Eh, God o. Iran big nonsense, iran ma gbe ẹre sẹ sha o. Ọ ma rọ, iran te gie obọ dẹ dọvbe. Ẹ vbe ya ne ọkhọkhọ miẹn ọ fi ukpẹ yi. Ẹdẹ ne ọ wẹ ne irẹn fi ukpẹ ne ọ ba ọ fi ukpẹ yi rẹn. Wa i gbe egbe kita ni. U ka mu ekita ni, u ya wa bi yọ aro. Dọvbe ọ khian tẹ mwẹ rẹ, ọ mwẹ kọn ma. Alẹ ji aro, alẹ ji lọrọ. U emwi gun mwẹ nian, u emwi ẹrọ nian ta vbe ẹgua. A wa wẹ mi mẹ de mu topic ẹgua. Okay, vbene wa say 57 years, dey mind anything. Wẹ i kọn mwẹ ke ne ọvbokhan ku sẹ. God forbid. Te uwẹ yo owa, mẹ a yo owa, eh? Te uwẹ yo. I can change my mind tomorrow. Wo ya avbe ẹkun kparọ mwi na, mẹ avbe publicity iran ni bọlọ owa khian ne igho nọ 16 million dẹ. Wo ya 2 seconds. Yo ne a rhie ẹvbo mwẹ kọkan ma. I ma ni a ya, I ma ni a ba bieke, I ma ni a ru otu avbe emwa ne ọ sẹ Nigeria, iran ye Nigeria, iran video egbe iran nẹ, iran sẹ ẹvbo ebo nẹ, ohan gi iran ladian, iran ke do a viọ video ladian, I ma ye dẹ. I gba nene ye owa, airport ke video so owa. Ma understand. I ma ba be gbe dẹ. Vbene ọ pa ni gba sẹ 3 o'clock, I ye ye kpa vbọ rre. I mwẹ bodyguard, cause I ma fi ekhọe. Osisi a do bọdọ ne side mwẹ fua. I ma fi ekhọe. So, gbe mwẹ ne I ya gbe uẹ sẹ, hello, sweetheart. Ma bẹghe gift ọghe birthday mwẹ. August ma ye, birthday mwẹ ma i fo. Abi I ma na mu cake ye evba ni wa ma na rẹn? Ọ ye birthday mwẹ ma i fo, ọtẹn August i fo na. Ah. Emwi do uwa gbe. Ah. Emwi gha da. God bless you. Wẹ sẹ, sweetheart. E birthday mwẹ ma i fo. 159. Birthday mwẹ ma i fo, ma rẹn. Eh? Who no like better thing? Birthday mwẹ ma i fo, please. Disappoint? Wẹ sẹ, sweetheart, God bless you. Power tap, man, wa ma ye mu wẹ sẹ 10,000. Eh? Wẹ a vbe a ghe mwẹ fi eghe kia vbe iyeke, iyeke fẹfẹ video camera. Cause today too, wa fi eghe kia vbe ni o, uwa vbe a power tap wa ni ikpia nọ rre evba ni. Eno rre owa ma ye o, ma like ẹre. Dọlọ wẹ ye nọ ye o. Wẹ ni igho ne I ya gbe to every week, a rhie nọ vbe okhan nọ mẹ te ne gbe ẹre. Ẹ ya mwẹ fi eghe kia. Let them gbagbe for you. Hey, bro. La rhie ekhue nọ rre odaro evba ni, brother, inu ma, vbe inu, gie mama uta vbe front seat. Ẹhẹn, money evba rre. Ne u gie mama uta vbe front seat. Ẹhẹn, emwa ni nọ. Ẹhẹn, gie mama uta vba. Wẹ ni na gie ni nọ rre evba. Wa ma sweetheart. Hey. I cannot shy. I shall not shy. I shall not shy. I shall not shy. Hey. Ah. I win it. Hey, God bless you, sweetheart. U bẹghe birthday. Wa God see my ye naira mwẹ. God bless you. Wẹ sẹ, sweetheart. U bẹghe ẹkpẹn, ẹkpẹn a rre. Ugbori rhia de yan, ọ de yan emwa nọ ghẹ re. Ma understand. God bless you. Wẹ sẹ, sweetheart. Wẹ sẹ, my love. Papa Ki, abi, God bless you, sweetheart. Na lie, na lie, na lie. Na lie. Na lie. Ah! God go bless you, sweetheart. Hey. You. Imani Osaba anyway, my love. God bless you. God bless you. Eki, abi, wẹ sẹ, my love. Wẹ sẹ, ye. Iye ọmwa na o. Wẹ old school. Iye o. De ne gege ka lele uẹ nẹ, because a wa lele uẹ, u vbe mu efo, u mu ẹre ye private. Hey. Oyi vbe old school, yi wẹ o wẹ. Bẹghe u dan re TikTok. I ma mu ẹre ye. Daniel J. Okay. I ma mu ẹre ye AI, ba mu ẹre ye AI, ọ nọ sẹ, I wa kpaegbe na, iran na wa flag mwẹ. Ya te gbe ma wẹ, e TikTok ni tuta, because I mu ẹre ye AI nẹ, I can dance now. God, Jesus, TikTok. Wẹ sẹ, my love, God bless you. Sandra B, you are welcome, my love. Obokhian, hey.